Hai tamassi. Immaqa tusareersimassavarsi nappaat, tassa coronavirusi, inunnik nappaalatsitsisoq. Taanna akiorniarlugu nakorsat politiillu suleqatigiipput. Uagut aamma ikioqatigiissinnaavugut. Taamaasillutami coronavirusi ingalassimatissinnaavarput. Nalunngilisiuk virusi silaannakkut assamminnikkut atortullu attuuanerisigut tuniluuttartoq? Soorlu pinnguarsimagaanni, immaqaluunniit pinnguaqateqarsimagaanni. Assersuuteqassaagut. Siullermik puugutaq imermik immissavarsi. Qasilitsut atussavasi. Aamma qaqorsaat atussavarsi. Qasilitsummigooq bakteriaapput virusiullutillu. Isiinnatsinnik takusinnaanngisatsinnik taamatut katersuuttarput. Tikersi qaqorsaaseqqaarnagu imermut misussavarsi. Takusinnaavarsi virusiutittuusaakkagut ingerlaannaq nippussuuttut. Tikersimi silillugu qaqorsaaseriarsiuk. Qaqorsaatip virusip ingalassimatippai. Taamaammat assasi qaqorsaaserluarlugit asakulassavasi kiinnasilu attuuanaveersaarlugit. Takutilerparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allarut atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugu apeqqutissaqaraangassi inersimasut aperisinnaajuaannarassigit. Aamma Tusaanngami sulisut apeqquteqarfigisinnaajuaannarpasi 80 11 80-imut sianernikkut, 1899-imulluunniit sms-ernikkut. Una toruna qanoq iluseqartillara. Uummataasaasinnaavat una imaat plastikki malillugu kisianni ammalortuliorsinnaavunga. Ja. Qalipaatigissuutillugit. Qanoq kusanaq. Uanga qalipaatigissuutikkusuttarakkit. Kisianni ilaannikkut aamma tungujortuinnavissuit sungaartullu soorlu Minions. Ja. Atatikkaanni kisianni ila atasarput. Ja. Eqqaamasara malillugu. Qanoq maanna, suna maanna oqaaseq aamma eqqaamaniartussaagipput. Kingullermi maani eqqartukkagut. Aap. Talasuumamus. Suna maanna. Uanga eqqaamavara. Qanoq maanna? Ilinniarnikuugakku. Aap. Hypothalamus. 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 Kiisa puigungajappara suunersorma. Atuakkami uani quppeqqilaassavara. Aap. Kingullermik quinattarneq eqqartoratsigu. Taava sooq quinattarnersugut paasiniarlugu. Taava uani atuakkami allassimavoq. Ilisimatuut paasinikuuaat quinassaarneqarneq hypothalamusimik aalassatsitsisartoq. Hypothalamus tassaavoq qaratsamiittoq, misigissutsit qisuariarnissaannik aqutsisartoq. Quinassaarneqaraangatta illarsinnaasarpugut. Ja. Kisianni imaanngitsoq nuannarisatta immaqaluunniit nuannisaratta, kisianni timitta nammineerluni tamanna qisuariaatigigamiuk. Misigissutsit qisuariarnissaannik aqutsisut aallaavigalugit. Tassa hypothalamus. Hypothalamus. Sooq quinattarnersugut. Ja. Taava aamma paasivara. Illit quinatoorujuk. Ja. Quinassaarakku. Illit quinassaaramma. Ja. Tupattaqattaarlunga. Uangalu quinattaqattaarlunga. Quinassinnaananga. Inuit ilaat assigiinnginnamik. Ilaat quinatoorujussuit, ilaat quinappiarneq ajortut, ilaallu quinassinnaanngillat. Nå, kingullermik una atorpara. Ja, una atorpara. Nå. Quinanna. Ja. Tangajorsinnaanerlutit imaasiorlutit. Isa. Naa. Ara. Tulliani. Taava. Pulaartoqalerpugut. Naa. Se. Unaana. Ullumikkummita suna? Pissanganaq. Qanoq allassimava? Sapigaqartarneq timikkullu malussarippallaarneq. Uu. Taava qanoq paasillugu? Aa, uani suli imaqarpoq. Taava. Makku. Susunuku. Immuk. Appelsiina. Assakaasoq. Assakaasoq. Appelsiina. Ila appelsiina. Uumasut. Sapigaqartarneq. Timikkullu malussarippallaarneq. Ja. Paasinialaartigu suna pinaq. Qaa. Suna sammissaneripput. Qaa. Inoqatikka. Ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussavara sooq sapigaqartarnersugut. Ilissi ilaanni aalajangersimasumik nerisimagaangassi, naamasaqaraangassi, imaluunniit arlaannik atugaqaraangassi tinupassuaqqanik anillattoortarpisi, tangajoqattaalerlusiluunniit. Tassa sapigaqarneq. Sapigaqarneq inummiit inummut assigiinngitsumik atugarineqartarpoq. Soorlu oqarnittut, ilaasa uumasut, pujoralaat, atortut, imaluunniit nerisassat sapertaraat. Sapigaqarneq inuit akornanni nalinginnaasorujussuuvoq. Saperneqartuni nalinginnaanerpaaq tassaavoq laktose. Laktose tassaavoq immuup sukkua. Paasineqarnikuuvoq sukkut assigiinngitsuusut. Taamaammat sukkut assigiinngitsut aamma assigiinngitsunik taaguuteqarput. Taaguutaallu ukuupput: glukose, sukrose, fruktose, maltose, aammalu laktose. Laktose oqareernittut immummi sukkuuvoq. Uagut inuit inunngoraangatta laktose annertooq pisariaqartittarparput. Tamannalu inuup arnap immuaninngaanniit pisinnaasarparput. Nunami miluumasut piaraanerminni laktose aamma pisariaqartittarpaat. Saperneqarsinnaasut assigiinngitsut amerlaqaat. Inuit ilaasa savimerngit, naasut kingunissaat, pujoralaat, nerisassat aalajangersimasut, imaluunniit uumasut aalajangersimasut sapertarpaat. Tamakkulu sapernerannut peqqutaavoq akiuussutissat timitsinniittut kukkusumik iliuuseqartarmata. Timitta akiuussutissai timitsinni piupput inuunerput illersorniarlugu. Kisianni aamma kukkusinnaapput. Timip akiuussutissai ima qisuariartaramik. Arlaannik ulorianarsorisaminnik malugisaqaraangamik qisuariapallattarput. Assersuutigalugu naasut kingunissaannut sapigaqartarneq. Naasut kingunissai saperaanni kakkik kuuginnalersinnaasarpoq, isillu pullalersarlutik aammalu toqqusaat iluaallisinnaasarlutik. Imaluunniit saviminernut sapigaqartarneq assersuutigeriarutsigu. Savimerngit saperaanni ameq tinupasuaqqanik naajorartitsilersinnaasarpoq ungilalerluniluunniit. Aammattaaq nerisassanut sapigaqaraanni aamma tamanna allatut kinguneqartarpoq. Nerisassaq suugaluarnersoq sapigaq nerigaanni toqqusaat pullalersinnaasarput amerlu tinupasuaqqanik aamma anillattoorsinnaasarluni. Qujanartumilli sapigaqaraanni iisartakkanik arlaatigulluunniit iluaqutaasinnaasunik peqarpoq. Inuit ilaat ataasiakkaanik sapigaqartarput. Ilaallu amerlanerusunik sapigaqartarlutik. Kakkaak tupinnangaarami sapigaqarsinnaasugut. Suit? Uanga aamma kakkilertaqaanga. Sapigaqarpa? Tangajungusunga. Aamma una saperit. Sapernajorpakka. Timmissat sapinngilagit? Aa. Naa. Sunami una? Suut saperpigit? Eqqaamasat malillugu. Naasut kingunissai. Aa. Naasusinniarnikuuvunga aajukku. Nuu. Qaninnermut immaqa kingunissai. Taavami immaqa pitsaanerussooq allamut tunniutiinnarukkit. Ilaa. Immaqa allat nuannaartillugu, sapinngikkunigit. Ilaa. Ia. Timikkut tassa malussarippallaartoqarsinnaavoq, naasut kingunissai eqqarsaatigalugit aamma suut saperneqarsinnaavunga. Ukuninnga nassaarnikuuvunga. Aa, aap, aap. Takutikkusullugit. Aa, uannut nassaarpugut. Ia. Ia. Appelsiina. Saperneqarsinnaasarput. Aa. Haja, taavami qanoq juicitortarpat? Iipil juici. Naa, aap. Usi. Qujanartumik. Ia. Taava aamma allanik juiciliortoqartarpoq. Ananasit. Ia. Aamma iipilit, paarnarsuit, ananasit, paarnarsuit. Sorpassuit. Allaat tomatjuici. Aa. Aamma tungusunniippallaarnatta. Ia. Aamma uku. Qitsuit. Aap. Qitsuit saperneq. Uanga saperpakka. Qitsuit. Ia. Taava maani qitsoqaraluarpat sussuit? Ilittut. Kakkilertalissuunga, tangajungulerlunga, taavalu isikka aappillerlutik. Toqqusaakkut aamma sooq ungilaasat. Aap. Taamatut. Taamaal. Aamma qimmit. Aaku. Ia, tusarnikuuara. Kisianni uanga qimmit sapinngilakka. Taamaallaat qitsuit. Qimmeqarpimma? Ia. Aneerpoq. Silami pituttarakku. Aa. Kiannermut massakkut. Una suna? Mannik. Mannik aamma saperneqarsinnaasimapput. Taava immaqa ila ullaakkut mannittunngiinnartarput. Aa, qanormaa taasarpaat? Qorlortitat. Qorlortitat. Aammami taakku peqqinnaqaat. Nutellaliarineqartartoq. Qaqqortariaq. Taava Nutellatorsinnaanatik. Haja. Kisiannimi peqqinnanngilaq. Sukkoqarpallaalaarami. Uanga nalunngilara. Qaqqortariaq ilaa. Nunarsuatsinni aamma saperneqartorujorujussuupput. Taava tunitsiviit nunatsinniittut assigiinngitsut. Tamarmiunngitsut. Kisianni imatut paarilluartigivaat. Tunitsivinni sulisut qaqqortarianik nassarlutik iseqqusaanngillat. Aa, saperneqaqinammata. Aa. Ila aalisakkat immaqaluunniit kinguppaat suliarineranni imaat. Qaqqortariaq nakkartuussagaluarpat taava nunamut allanut tunisat qaqqortariaqaleriasaarpata taava ila inuit. Wow. Ia. Aalisakkat eqqartoriaratsigit. Aamma aana. Aalisakkat. Aamma saperneqarpa? Uanga nalunngisaqarpunga aalisakkanik sapigallit. Ilaasa nerisinnaaneq ajorpaat, taava ilaasa naamaannarlugit sapertarpaat. Kakkaammi sapigaat Ila. amerlangaaramik. Kinguppaallu. Aap. Uanga ilisarinerpaarpaarpaasara. Una. Immuk. Uangaammi saperakku taanna. Aija, taavami susarpit? Nersussuup immua saperpara. Aamma tangajungulertarpit? Naarluttarpunga. Sooruna tangajunnguna ajortutit? Tassa timimma iluanukartarami. Tipeqannginnami. Okay. Taamatut. Taava nersussuup immuani imernanga soorlu qaqqortarissat maannalit immuliarineqartartut imertarpakka. Qaqorteqqasut aamma ila immuliarineqarsinnaapput. Aa, qujanarmi. Aammami immuit laktosetaqanngitsut pisiassaasarput. Ja. Assigiinngeqigattami. Soorlu illit immuit saperpatit. Illit qitsuit. Qitsuit. Aamma nalunngisaqarluta aalisakkanngooq saperpaat. Qaqortariat. Ja. Uangalu ukua. Nå, ja. Aap. Uku kimuttoruttunniutsigit. Ila. Maani parnuunakku. Ila. Nuannarissaqai. Ila. Taanna qalipaatigitsigisi nuanna. Maanna tuffassinikuuvoq. Nangittussaava. Ja. Taanna usi. Takutigu. Qaa? Yay. Atuagassara ateqarpoq Qaammatip inua, oqaluttuallu allat Kalaallit Nunaanneersut. Tassani oqaluttuareqqiisuuvoq Gunvor Bjerre kalaallisuunngortitsisuullunilu Mariane Petersen. Qulequtarlu atuagara ateqarpoq Arfeq nattoralillu niviarsiarannguanik nuliartut. Taakkulu niviarsiarannguit marluk sissami illerusaartillutik taakkua inuusaliatik ataatassarsiutilerpaat. Niviarsiaqqallu aappaa oqarpoq nattoralik nammineq ataataatikkusullugu. Aappaatalu arferup saarngi ataataatikkusullugit aalajangerpoq. Taakkuli uumasut uummariasaarput. Taakkulu niviarsiarannguit allamukaanneqarput ilaquttatik taavalu aamma nunaqarfitsik qimallugu. Sivitsorpallaaqimmallu piniartut oqarput meerannguit taakkua marluk ujartariaqarlugit. Uumasullu taakkua nalusaannik niviarsiaqqat marluk aaneqarput. Kingullermilu tusarparput arfersuup piniartut taakkua aamma niviarsiarannguit malersoraat. Atagu susoqarnersoq takulaariartigu. Kinguninnguali arfersuup umiaq malillugu kiisa tikilluinnarpaa. Niviarsiaqqap takusinnaavaa arfersuaq kamangaarmat isersui aappaluttuinnaasut. Kamangaarami umiap ilua imersuarmik serpalittarpaa. Seeqqinitit imaanut igikkit, niviarsiaqqap angutaata panini suaarpaa. Niviarsiaqqap qiaatigaluni seeqqinini peeriarlugit imaanut igippai. Arfersuarlu unittorlu umiaq nunaqarfiup sissaanut pivoq. Niviarsiaraq angutaa angutillu iputtut tamarmik arpaannaq illuminnut majuarput. Kinguninngua niperujussuarmik suunersumik tusarput. Niviarsiaraq qummut qiviarami allat takunngilai arferup saanikorsui immap killinganiittut. Taamani niviarsiaraqatinilu qimarngussaagamik takusamissorluinnaq ittut. Nunaqqatigiit tamarmik nuannateqaat niviarsiaraq ajorani angerlarmat. Nuannaarnerali killeqarpoq. Niviarsiaraq aperivoq aappani sumiinnersoq. Akisoqanngimmat apereqqippoq: Naak, sumiippa? Naluarput, akivaat. Takuara nattoralissuarmik tiguneqartoq, oqarpoq. Taamatut oqartorlu angutit tamarmik aniapput qaqqallu innaa nattoralissuup ulloqarfia nalunngisartik isigilerlugu. Aarillumi qaqqap salliarnartaani takuaat suunersoq toorninnguatut ittoq. Imaassinnaavoq niviarsiarannguusoq. Soriarsinnaanngillalli qaqqaq portusoorsuaq qutaarluinnarsuummat majuarfigineqarsinnaanani. Niviarsiaqqap angajoqqaavi aliasoqaat. Aappannguatalu annaanneqarnini nuannaarutigigaluarlugu aliasuutigeqaa ikinngutiginerpaasannguani suli annaanneqanngimmat. Niviarsiaqqap aappani arfermit tigummineqartillugu qaqqap salliarnartaaneerusaarsimavoq. Nattoralissuaq ullut tamaasa nerisassarsiorluni tingisarpoq. Unnuillu tamaasa pisaqarsimalluni utertarpoq savaaqqanik, tuttupiaraanik, norrarnik, ukallinik, aalisakkanik allanillu nassarluni. Niviarsiaraq nerereerlunilu nerisami neqit ujalui toqqortarpai. Taamaalillutik perlaasai talliartortuarput. Ullulli ilaanni nattorallip paasisoorpaa. Uiguleriiaarlugit perlaasatit sumut atussagakkit, pasitsakkunarluni aperivoq. Piniaraangavinuna allunaariarlutit sakkussatit, akivaa. Nattorali eqqissiallappoq. Eqqarsarpoq niviarsiaqqap ullumiinnini sungiussimassagaa. Uffa taamaattoqaqqajanngitsoq. Allunaaliami takinera naammagileramiuk nattorallip piniarniarluni tinginissaa utaqqilerpaa. Allunaaliani salliarnartap sinaanut qajannaarlugu qilerpaa imminullu ningilerluni. Ilungersunaqimmat kiisa assai annernarsipput. Allunaalia naappallaarpoq. Tappavani salliarnartamiit naatsorsorsinnaasimanngilaa nunamiit qanoq portutigisumiinnersoq. Naappallaarmat pissittariaqarami pissippoq. Nunamut tukkami ingerlaannaq angerlarpoq. Nunaqarfimminnullu apuulluni nattoralissuaq eqalummik kimmiarluni ulluminut mittorlu. Niviarsiaraq peqanngitsoq nattorallip paasigamiuk eqaluk iperaannariarlugu nunaqarfiup tungaanut aarsaarpoq. Niviarsiaqqakkut illuata qaliata qaanut mikkami siggussuarmini ikuttalerpaa niviarsiaraq aaniarlugu. Niviarsiaqqap tusaavaa qaliartik putuniarlugu ikuttarpalukkaa. Qatanngutai angutit pisissitik qarsullu tigoriarlugit tunuminnut toqqorlugit aniapput. Nattoralissuaq ilassiorpaat tikilluaqqusuusaarlugu. Najapput nuliarigakku takunerput nuannarissajunnarsivat, sulutit siaarlugit ilassiorniartigut. Nattorallip susoqarnera nalugamiuk sulussuani siaarlugit sakini angutit inuusuttut ilassiorpai. Ilaqutartaarinikuugamigimmi. Taamaalisorlu inuusuttut pisissitik tigoriarlugit suluisa ataasigut pisippaat uummateroqqissaarlugu. Nattoralissuaq toqulluni qalianiit nakkaramiliuna. Nunaqqatigiit ulluni arlalinni nuannapput. Niviarsiarannguit imminnut takoqqikkamik takummaallutik nuannaaqaat. Tamatuma kingorna illerusaaraangamik inuusatik ataatassarsiunngisaannarpaat. Niviarsiarannguit qujanarmi angerlaqqittut. Ila. Oqaluttuaq nuannersumik naavoq. Taakkuanngooq niviarsiarannguit uineqqinnianngilluinnarput. Paasisinnaavakka. Nå. Ullumi paasisaqangaatsiarpugut. Ila. Sooq sapigaartarnersugut. Uku annissilerpakka. Aappi. Naparnuuna pissai. Angerlaatissavaat. Uu, suli. Tassa immaqa sivitsaartitsineq qaangiuppat minutsit 30 qaangiuppat immaqa aaqqiimissaat. Ila. Nå. Ullumikkunaasiit nuanneraluaannaq. Ila. Tulliani takuss. Takuss.